आओ शौकीन भाई, बैठो। कई यार अभिषेक भाई, उन्नी तकलीफ देखी रहा था। अरे, कई तकलीफ तो से दई रहा है। हैं? अरे, मतलब कई तकलीफ कोनी, अपना पराया में यार, बैठो, बैठो आप तो। अच्छा, हाँ, वो तो। लो, या पत्रिका शादी री। अच्छा, आपरो बालक सुरेश रो मांडो है। पधारनो बहुत है। बढ़िया। बिल्कुल, बिल्कुल। यो घनश्याम कुण है एक और मेरे? घनश्याम आपणे मोटा भाई रो नानो है नी? अच्छा, मोटा भाई दोई मली ने एक ज प्रोग्राम कर रहा। एक ज। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, कई दिक्कत नहीं। तो या सुनीता कुण है एक और? सुनीता आपणे बेन री नानी, थां नी ओरखो? अच्छा, भाणेज परणी रहा। अरे वाह यार, वाह यार, बहुत धर्म रो काम करा, जहन्नुम में जाओगा आप। हैं? स्वर्ग में जाओगा आप, स्वर्ग में। हाँ, हाँ। बहुत बढ़िया, बहुत। ये सुष्मिता कुण है एक और? सुष्मिता, या आपणे छोटी बेन री नानी। अच्छा, दो-दो भाणेज परणी रहा। तीन भाणेज है। यो देखो ना, मेरो भाई भी तो है यहाँ, अभिषेक। अच्छा, यो भी हंडे परणी रहा, ने भी। तीन भाणेज, वाह यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, कई दिक्कत नहीं है, कई दिक्कत नहीं। मांगीलाल कुण है एक और? मांगीलाल यो आपणे पड़ोसी है यार। हैं? ये पड़ोसी रो मांडो थाने परिवार में कैसे वई रह्यो, कई लफड़ो है? अरे, लफड़ो कई कोनी, बिचारो गरीब है, वो तो मैं कियो हंडे हंडे निपटी जा कार्यक्रम, आधा ऊपर खर्चो दई रयो। अच्छा, वाह यार, वंडो मांडो वणी में राखी लिदो थाने में। बस। ये तो मांडो कोनी है, ओ तो सार्वजनिक सम्मेलन हो रह्यो है तो। हैं? अब मतलब ठीक है, कई बात नहीं, बढ़िया, बढ़िया, अच्छा खर्चा हिला भैया है ना, अच्छा बढ़िया प्रोग्राम, बिल्कुल आऊंगा, आऊंगा। पधारनो है कणी भी हालत में आपने। यो कई है? या मानता आपणे। ये मानता? केरी मानता? नाना रे, नाना री। अच्छा, आपरे पोता रे बाल वड़ा है कई? वो तो। मोटका नाना रे। वो भी वणी दन राखी लिदो। वो वणी दन राखी ला, मैं कियो पामणा छे आई रा है, जीमणो भी वो रूद वई रो है, तो भाई यो कार्यक्रम कां टारां? वाह यार, 25 नवंबर दन राखी लिदो प्रोग्राम। ये भी बढ़िया, कई बात नी, कई बात नी। जदी कोनी कई। बिल्कुल आऊंगा हूँ, बिल्कुल आऊंगा। आनो पड़ेगा कणी भी हालत में। यो कई है? घर रो उद्घाटन। यो मकान रो उद्घाटन भी वणी दन राखी लिदो, 25 तारीख दन। राख्यो कोनी, कार्यक्रम में 4 दिन पहला सब घर रो काम कंप्लीट वई रो। हाँ। तो मैं कियो कि जीमणो भी वई रो है, तो हंडे हंडे रिबन तो काटनो खाली। हाँ यार, रिबन काटनो, मकान उद्घाटन भी हो जाएगा। बस। चलो, कई कोनी, तीन-तीन प्रोग्राम है नी। हाँ। चलो, बढ़िया, बढ़िया, बिल्कुल आऊंगा, बिल्कुल आऊंगा, है नी? लो। हैं? यो कई है? जन्मदिन। केरो? मारो जन्मदिन भूली गया थे, अणी तारीख में मारो जन्मदिन है नी। अच्छा, 25 तारीख है थाणो जन्मदिन है नी, happy birthday to you in advance, शौकीन भाई। धन्यवाद, धन्यवाद। वाह यार, वाह यार, बढ़िया। हाँ, हाँ, कई नी, 350 रुपया रो केक तो लाईन काटनो है। बस। वाह, यो भी मनी जागा। चलो, कई बात नी, यो बंडल घड़ी करी मेल दूं। बस, यो बंडल में या भी घड़ी करी मेल दो, लो। यो कई है? या बुआजी री गोरणी री चिट्ठी। बुआजी ने मरिया ने तो 1 साल वई गयो नी। तो कार्यक्रम तो पेंडिंग में चाली रो तो नी हूँ। थारी भाई। मैं कियो हंडे हंडे राखां, मनक भी जीमी रा है, पामणा भी वीर वीर आई रहा है, तो यो कार्यक्रम फिर का छोड़ां, यो भी हंडे राखो। अरे तो बुआजी री गोरणी 25 तारीख के राखी ली। बस, सब कार्यक्रम इकट्ठो है, आपने पता है नी। तो बंडल बोरी भर जात रो तो कागजा वई आई। तो चलो, कई बात नी, आऊंगा, है नी? आऊंगा हम, शौकीन भाई, बिल्कुल वणी दन आऊंगा हम। आनो पड़ेगा आपने कई तर भी। यो कई है? बाई रो मोसर। बाई कदी मरी? कोरोना में शांत नी वई थी आपणे बाई कई? वेरो कार्यक्रम तो पेंडिंग में चाली रो अब्बा रुति के। पर ये तो 3 साल पहला वई थी न शांत। अरे तो कार्यक्रम पेंडिंग में, लोग कई रहा पसे के कार्यक्रम नी राख्यो, कार्यक्रम नी राख्यो, तो हाउ लागे पसे? मैं कियो कि अणी में तो राखो नी। यो भी 25 तारीख दन राखी लो, बाई रो मोसर भी। वणी दन है सब यो का। अरे तो थानी ने थाने घर पर आई सीटा भी सब पहले लेता के, तो सब रो मोसर वणी दन वई जातो, अलग थी खर्चो नी करनो पड़तो थाने। हाँ, स्कीम तो जोरदार है यार, यो। ए, कई स्कीम जोरदार है, बेवकूफ है कई? अतरा प्रोग्राम कोई राखे है एक दिन? बाजार लो आपने गाड़ी। पता ही जाओ अपने। हुई, हुई। पागल, हल्ला गंदी जी हद वई नी यार। मांडा ने मोसर ने देवा ने सब वणी दन राखी लो। हाँ साहब, जय महादेव, जय महादेव। ओहो। जय महादेव। क्या बात है। बोलो चारभुजा नाथ की। जय हो, जय हो, जय हो। हाँ साहब, और कई वई रो? बस बिल्कुल आनंद मंगल। अच्छा, ई पारो तरे कई? ई तो अपना घर रा सदस्य जो है के। हाँ, नी, नी, भाईबंद री का लागी रहा है बिल्कुल। हैं? मतलब का घर रा सदस्य है तो बढ़िया है कि जानवर ऊं प्रेम राखी रहा थां। हाँ, वो तो। लो, तो मैं आयो हूँ आपने पत्रिका देवा। बिल्कुल, बिल्कुल। कई बात, घणा दन में आवणो होई रो आपणो। घणा दन में कि पहली बार तो आयो थाणा गाम में, घणा दन की करे। पहली बार? हाँ, पहली बार होई रो ये दन। तो आप कदी मूं आयो होऊंगा। हाँ, थे तो रवड़ता फरो आता रो, थाणा के हिसाब है के। हाँ, मतलब का आप पधारे होगा कदी। ठीक है, कंकोपत्री देवा आयो हूँ मूं। अच्छा, अच्छा, शादी रो योग? हाँ, शादी रो योग बनी गयो, आपणे बालक री के, नी, नी, आपणे भाई री शादी है। बालक री है के भाई री है? कई नी, कई नी, वो कई है कि वो छोटो तो जदी थी मैं पाली पोसी ने मोटो कीदो, जो मैंने बालक बच्चे राखूं। ओ, अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ। बढ़िया, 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 बढ़िया। ठीक है, ठीक है, लाओ पेन दे दो। पेन मूं दूंगा? हाँ, नी, पेन तो थाने देणो पड़ेगा नी। मूं जीमवा री पत्रिका देवा आयो, तो पेन ही मूं लाऊं, पत्रिका मूं लाऊं, जीमी मूं लूं, पत्रिका के काम रहा। अरे का पेन दो, पेन, ये। पेन लावण, हाँ। अरे थाने पेन लावणो चावे नी यार। नी, नी, पेन तो 5 रुपए लीड कुण वगाड़े उन्हें फोकट रा। हाँ। हाँ, तो अब नाम बोलो। नाम मालूम कोनी थाने मारो? आपरो नाम मने थोड़ी मालूम है, मूं तो आपरे पिताजी ने ओरखूं गोरधन लाल जी ने। थाने कुण ओरखे, समाज में कोई नी ओरखे थाने। हैं? मतलब का आपरो नाम नी मालूम मने। नाम घनश्याम लिखी दो। घनश्याम जी केवट। घनश्याम जी केवट। पासे सपरिवार लिखूं का आपरो नाम लिखूं? देखी लो ना, थाणी कैपेसिटी रे हिसाब थी कतरो कई होई सके। ओ, आपरो नाम रेवा दूं। हाँ, तो मारो नाम का लिखी रहा पासे? का? मने तो कई दो मुंडा ने बोली ने, ठीक है, यो तो। आ पत्रिका ले जाओ पाछी थाणे। अरे नी, नी, नाराज मत हो, लिखूं, मूं सपरिवार लिखी दूं पासे, घनश्याम जी केवट सपरिवार पधारना, ये ठीक है। लो साहब, सपरिवार लिख के भले दीदो, पर कोई सपरिवार आवे कई जीमवा ने? कोई ना आवे। एक जणू तो आवे घर थी, कोई आवे, पूरो परिवार आवे ही कुण। अच्छा, थोड़ी वे के, आपणे तो पूरो परिवार आवे। अच्छा? पर के नाम काटूं कि सपरिवार काटूं के? हैं? यो, यो, पकड़ो, पकड़ो, लो, आप तो पधारनो है नी? पधारांगा के, कई पधारांगा? घर जू मांडो है, यो तो आपणा परिवार जू मांडो है। हाँ। आई चो थोड़ी ना मैं नी पधारांगा। बिल्कुल, असो ने भूल चूक रही थी, हमारी पूरी कोशिश करनी है आपने। कोशिश तो करनी, पर फाइनल, हाँ, तो कोशिश नहीं, नहीं, कोशिश पूरी करनी है। कई के काम काज भी लादे, तो उनमें नी भी अवा, बाई चांस कई लफड़ो पड़ जाए तो मूं आमनो नी आऊं, मूं बुरो नी मानूंगा, ठीक है? आप रेवा तो पूरी कोशिश करजो, नी भी अवा का तो ही कई बात। हाँ, तो ठीक है? बस तो कई बात नी, काम रो आमरो देखी ने सेट। काम आमरो देखी ने सेट थोड़ी करनो है कई। क्यों? मूं पत्रिका देवा आयो सेटी थी ने, पधारनो बिल्कुल आपने मांडे। हाँ, तो पधारांगा नी, हूँ तो बिल्कुल पधारनो आपने, ठीक है? बिल्कुल पधारांगा, कई रयो हूँ तो पधारनो के। ठीक है, ठीक है साहब। क्या राख्यो कार्यक्रम, कटे राख्यो? कार्यक्रम राख्यो आपणे उज्जैन ती आगे, इंदौर ती आगे, भोपाल ती आगे, मैं भोपाल ती भी आगे राख्यो प्रोग्राम। अरे, अरे, ते मंचो रही रहा यार, ये भोपाल ती आगे कई तर राख्यो? नी, नी, कार्यक्रम सेटी ज राख्यो, मूं तो उत्तर प्रदेश आड़ी राख रो थो, लोगां मने ढाबी लिदो के नी यार रहवा दो। अरे, कई के अन्या प्रोग्राम करा ने, एरा गेरा लोग जणा रा नाम वाम और कई कोनी, वी मार बेटा आई जाती मन। अच्छा। हूँ का भगदड़ वई जा, अणी ती मैं कियो नी, आपणा सेटी ज रहा तो बढ़िया। नी, कार्यक्रम घणो सेटी राख्यो यार, छोटो मोटो आदमी तो आई नी सके, वहां तक पहुंच नी सके। अणी ती तो राख्यो। हैं? हूँ का हाँ सेटी है, पर आणो आपने तो। हाँ, हाँ। असो नी के सेटी देखी न आप आओ कोनी के, वा कई बात नी। अरे नी, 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 नी। हाँ। असो थोड़ी वेगा कई। बिल्कुल, और पूरी कोशिश करनी है आपने। नी, कई के सेटी भी है, ठंड में तो किराए की गाड़ी करी ने आओगा, पाँच दो पाया नीचे आओगा, ने फिर तड़पोगा हुना, मूं कियूं कदी आवा तो ठीक, नी तो कई बात नी, कोशिश पूरी करजो आप तो, कई बात नी, कन्ने दुखी नी करा मैं यूं। हाँ, नी, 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 काम धंधा छोड़ी ने कोशिश राखूंगा पूरी। कोशिश नी करनी, मूं तो सेटी ती पत्रिका देवा आयो यार। हाँ बेटा, हाँ, जावांगे, चालांगे, सब चालांगे परिवार। कोशिश थोड़ी करनी, मूं तो सेटी ती पत्रिका देवा आयो, थे कोशिश करो भाई यूं। आनो है बिल्कुल। आवांगा, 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 वो। ठीक है? हाँ, आवांगा, जो तो बिल्कुल पधारांगा, कां। है क्या? कोशिश पूरी करना। ठीक है, मूं चालूं, है नी। हट!